แฟนรายการไว้นะคะ นี่คือรายการฟลอราเน็ตเวิร์ก ขอบคุณบริษัทห้างขายยาเทพประทานพรจำกัดเนาะ เติมแฮงที่บ้านเฮา ศิลปินศักดา คำพิมูลผ่านไปนะคะ เปิดผ้าม่านกั้งเนาะ ต้อนรับแฟนรายการสู่รายการฟลอราเน็ตเวิร์กค่ะ โอ้ย ฟังเพลงนี้แล้วเขาคิดฮอดบ้านแท้ปานว่าเนาะ คิดฮอดอีพ่อ คิดฮอดอีแม่ คิดฮอดปู่ย่าตายาย คิดฮอดพี่ คิดฮอดน้อง ว่าซั่น เอา แน่นอนค่ะ อยู่ไกลก็ต้องคิดถึงเป็นธรรมดาแหละเนาะ บางคนอาจจะไปทำงานที่อื่นนะคะ ไปทำงานไกลบ้านนี่แหละเนาะ ก็ต้องคิดฮอดเป็นธรรมดาแหละพี่น้อง คิดฮอดตอนที่กินข้าวร่วมวงเดียวกัน คิดฮอดตอนเฮ็ดกิจกรรมร่วมกันเนี่ย มันเป็นความคิดฮอดพี่น้องค่ะ สำหรับคนที่อยู่ไกลบ้านเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดคำสอนของเพิ่นว่าซั่นเนาะ ความเว้าความจานี่คิดฮอดหลายอย่างว่าซั่นเนาะ ถ้าเว้าถึงคำสอนนะพี่น้องนะ เขาบอกว่ามีคำสอนอยู่คำสอนหนึ่งที่หลายๆ คนบอกว่ากะจำได้ขึ้นใจนะพี่น้องนะ เพิ่นบอกว่าเนี่ย คำสอนนั้นอย่าพาตนเลยล่วง ให้เจ้าคิดต่อตั้ง คำมั่นอย่าลืม เพิ่นว่า คือผญาเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ นำมาใส่ในการสรรพสิ่ง ผลลื่นล้นนำเจ้าให้ฮุ่งเรืองแท้แล้ว ว่าซั่น คือว่าแล้วเนาะ เป็นผญา เป็นคำสอนที่เพิ่นสอนกันมาว่า ให้ตั้งตนใน สิ่งที่มันถูกต้อง ที่มันควร ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเติมแฮงที่บ้านเฮา เปิดเพลงนี้แล้วคิดพ้อ ผู้ลางคนว่าเนาะ รายการฟลอราเน็ตเวิร์กค่ะพี่น้อง ขอบคุณบริษัทห้างขายยาเทพประทานพรจำกัด แล้วก็ฝากไว้ของขวัญของรางวัลจากทางรายการ มีผ้าขนหนูผืนใหญ่ มีในส่วนของผ้าห่มนาโนผืนใหญ่ มีชุดเครื่องครัวสแตนเลสสามเซต หม้อสองใบ กระทะใบหนึ่ง แล้วก็มีในส่วนของเต็นท์สนามด้วย พี่น้องอยากได้ เดี๋ยวเราพูดถึงรายละเอียดกัน แต่ว่าตอนนี้ไปที่สปอตแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจั่งคุยกันต่อค่ะ ถึงวันวันวันเธอจะงามสักครั้ง สวยจริง มีแฟนแล้วหรือยัง มีลูกแล้วค่ะ แหม ก็สวยซะจนใครเห็นเป็นต้องแซวแบบเนี้ย เป็นใครก็ดูไม่ออกว่ามีลูกแล้ว ยาฟลอราพลัส ยาแผนโบราณ เป็นยาฟอกเลือดชนิดน้ำสำหรับสตรีประจำเดือนมาไม่ปกติ ฟลอราพลัส ยาฟลอราสำหรับสตรีประจำเดือนไม่ปกติ เป็นยาฟอกเลือด ยาฟลอราสำหรับสตรีประจำเดือนไม่ปกติ เป็นยาฟอกเลือด เมื่อมีอาการท้องผูก ยาระบายตราลิลลี่เป็นยาแผนโบราณ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ บรรเทาอาการท้องผูก ลิลลี่ เป็นยาแผนโบราณ ใช้เป็นยาระบายเมื่อมีอาการท้องผูก ยาน้ำขับลมตราบีแก๊ส เมื่อมีการจุกเสียดแน่นเฟ้อ นึกถึงยาขับลมในกระเพาะตราบีแก๊ส เป็นยาแผนโบราณชนิดน้ำ บีแก๊ส มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป จากห้างขายยาเทพประทานพรจำกัด ฝากไว้เลยของขวัญของรางวัลจากทางรายการ ใครอยากได้นะพี่น้องเนาะ กะบ่ได้ยากนะคะ บ่ได้ยาก เดี๋ยวบอกนะพี่น้องนะ